Tute tengteng na vek un chibai. Tuni a i kikup khawm ding ahihleh communism leh democracy tungtang ahi. Communism paipih bang ahia i chih chiangin a, communism in a paipih bel gam uktute'n makai ding telna a, sumdawnna leh vaihawmna inpi a thupukna mipite dia laksak ding chih ahi. A lehlam tak a, democracy paipih bel mipite'n amau vaihawmtu ding kitel theihna tanvou a neih ding uh chih ahi. Democracy leh communism in kibatlouhna bangzah hiam a nei a, huaite khat khit khat i en suk ding. Gamsung khosakna, communist government gamsung khosakna sum leh pai ekkaina lam ah sumdawnna a sem leh pai om teng a posuah a, gamsung a industry om teng mimal in kaisak louin government a palaite maina in kai hi. A lehlam a, democratic government a mimal in a sumpi kipuak khiak in industry leh sumdawnna tanpha a pan thei hi. Communism in a tupi pen gamsung a a zong leh a haute nekzonna kibatlouhnate etkai ding chih ahi a, himahleh democracy nuai ah government in mimal gou neih ding phalna pia in a zahtaksak hi. Democracy a kizuihna gam ah mipite'n political party phutkhia in gamsung vaihawm ding kitelna candidate guang in a tuhsak thei ua, himahleh communism zui gamte'n government in political party khat kia nei in political party dang himhim phuhkhiak ding phal ahi kei hi. Sahkhua zalenna lam ah communism leh democracy a batlouhna bang ahia chih en suk nawn ding. Communism pankhetu Lenin in sahkhua kichi khamtheih toh kibang a, mipi tokbuaitu ahi chih kawm in sahkhua omsak lou ding ana chi hi. Democracy kizuihna gamte a bel mimal in amau ginna chiat kizuih in sahkhua leh pawlpi a phutkhe thei hi. Tulai in communist gamte a sahkhua omsak louh chihna sang in sahkhua toh kisai a paidan kibang khat nei in sahkhua leh tawndan dang himhim a phal kei hi. Communist gam a sahkhua leh biakna toh kisai dinmun theih chianna ding in China in Uyghurs namte a bawldan ettehna in a lak theih a, a lehlam a democracy kivaipuak India a sahkhua, biakna leh tawndan chi tuamtuam a nuai a sim om in a khosa khawm dialdial uhi. Himahleh democracy kizuihna gam ah sahkhua vai a kinawktuahna a omlou ahi kei hi. Ettehna lak ding in India gam ah Hindu sahkhua zuite leh Muslim sahkhua zuite kal a kinengtuahna bangzah hiam a om a, khenkhat ngial ah biakna innte a kituh ua, tanglai a kibawl biakinnte tungtang a Supreme Court in thukhenna a bawl ding bangzah hiam tang lai hi. Tualou in Hindu namte lakmah a Christian-te'n missionary ding a sawllutte uh bawlsiatna leh sihna tanpha tuntu gam tuamtuam lak a research kibawlnate lak ah India leng a telpha ban hi. Hiai in democracy gam a sahkhua leh biakna toh kisai a bitna taktak omlou hi chih a langsak ahi. Galdouna lam ah ngaihdan ana tuam neih mahmah in gal in thil bawlthakna tohsawn ahi chih ngaihdan nei in gal a vangkim a om ding a deih hi. Himahleh a zihziak om ding bel a ngaithei tuan sam kei hi. Hibang ngaihdan neitu leh la communist gam hatpente, Russia in Ukraine gam a simna bang, ahihkeileh China in Taiwan a sim sawmna bang ettehna ding a lak theih hi. Democracy zang a kivaihawmna gam a bel kipumkhatna leh galmuang tak a khosakna suse thei ding a om hun a, galdou ding leh doulouh ding mipi sehkhiak makai tamzawte thupukna ahi. Tuchia ngaihsutna tan a communism sang in democracy hoihzaw bang mahleh a tak gam ah democracy hoihlouhna tampi tak ana om veve hi. Huaite khat khit khat a ban in en suk ding. Term khat a bei teng a government thak bawlkhiak a om in gamsung khantouhna lam a zik sumsak hi. A ziak bel kum nga sung vaipawte ngaihdan leh panlakna amau nung a vaihawm pawtoute toh kibang gige lou ahihman in a. A nihna ding in a, thukim ngaihtuah ding om chiang in gamsung a makaite kimuhkhawm masak uh ngai teitei a, kimuhkhawmna a paite lak a thupukna a kimkhat sang a tamzaw in pha a sak uleh sepsuah ahi pan lai hi. Ka etsakna ding in i Manipur gam sung en lehang, Manipur vaihawmna inpi a bill kipolut peuhmah MLA kimkhat val thupukna a om chiang a pomkipna bawl ahi pan a, huchi ahih ziak in singtangmite nengniamna ding bill poluttu seat khat leh la tohsawn khak lel leng mahni kituisa buahna suak ahi. A thumna ding in a, democracy a kivaihawmna in a tuh mipite deihtelna makai sehkhiak ding chih himahleh pilna leh siamna kibatlouhna ziak leh sum leh pai deihtaina ziak in ngaihdan hoih pipi omsunte leng zuak in makaite lak a nekgukna a uangsak a, gamsung dinmun khutpek bang a theisa ngen i hih ziak in hiai lam gen sau kei ding. A lina ding in a, democracy a kivaihawmna gamsung makai ding kitelna in hiamgamna piangsak in nam tuantuan leh mawl diakte tung ah siluang a kikham gige hi. Tua ban in a, tawpna penpen ding in a, nekzonna toh kisai in nekzonna a hausa tata makai dia tel ahihna ah mipite poimoh leh haksatna bang hiam chih theisiam taktak lou a makai i tel khak chiang in gamsung khantouhna ding a dal a, lou nasemte a sepgah uh kiningching zoulou a om chiangin, gamsung a nek leh tak taksapna lian ahihmanin buaina lianpi a tun zel hi.